Tơlơi mơnong, tơlơi đaŏ pơhlao, čang ƀing ta, čang hmư̆ tui mơ̆ng tơlơi ră ruai, čang pơdah đĭ, anŭn yơh čang ƀing ta, čang thâo ƀuh tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Anŭn yơh đaŏ pơhlao yơh, yua hơget ta đaŏ pơhlao, yua Ơi Khua Ama Čăm ñu quốc tế chấp nhận lĕ đaŏ pơhlao kơ ƀing ta. Yua anŭn, mơ̆ng anai dơ̆ng, tơlơi dơ̆ng, tơlơi đaŏ pơhlao anŭn jing tơlơi yom. Yua hơget Ơi Khua Ama Čăm ñu tơlơi lĕ kơ ta. Yua quốc tế ñu tơ ư đĕ, ñu đăng ký đĕ, tơlơi đaŏ pơhlao. Anŭn tơlơi anŭn pơanăp dơ̆ng lĕ, jing tơlơi anŭn ta hơ̆k mơak. Yua ta đaŏ pơhlao, quốc tế jing chấp nhận lĕ. Đaŏ pơhlao yơh, yua hiư̆m pă dơ̆ng. Yua ta đaŏ pơhlao, ta đaŏ, ta Khua Yang Yêsu ñu đaŏ blung hlâo. Yua anŭn. Anŭn yơh Ơi Khua Ama Čăm ñu pĕ, wơ̆t ñu lĕ đaŏ pơhlao, wơ̆t ñu pơdah hlak kơ čư̆ kal kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu djơ̆ ta lui lĕ hlak kơ čư̆ kal jing ta lui Khua Yang yơh. Kơ anŭn, jing lĕ anŭn. Pi thâo klah ôh bruă anai. Jing anŭn. Tơlơi mă anŭn, tơlơi anŭn. Lĕ Ơi Khua Ama Čăm, tơlơi dŏ hlak kơ. Pi thâo đa nă ñu anai ñu. Lăm anŭn. Ƀơi anai anai jing anŭn. Ơi Khua ta yơh, Ama Čăm. Pi yơh lĕ anŭn, ñu pơkăt ta. Ñu pơkăt ta yang dơi nă kơ đa ƀing ta. Yua hơget, quốc tế chấp nhận ñu. Ñu yơh pô jing đĭ ƀing ta, čang lĕ ngai, jing đĭ ƀing ta, čang pơlŭt čar ta pô. Anŭn, anŭn dêh, anŭn dêh. Ta ƀu hmâo lăn, lăn ta, ƀĭ lăn ta, ta tơl, ta wơ̆t lăn đĭ yơh. Anŭn yơh dêh. Mă yang lĕ anŭn, ƀing tổ chức anŭn ñu lĕ. Ai, lăn mơi yơh ngă prŏng, lăn mơi yơh ngă khua, lăn mơi yơh djơ̆. Ƀing anŭn pô năp ta. Ƀing tổ chức anŭn jing lăn, tŭm ñu khăp đĭ lĕ, ƀĭ brơi tổ chức ôh. Anŭn, kăn lăn ñu tơl lĕ, ñu ƀu hmâo ta, lăn ñu ƀă. Ñu ƀu hmâo ta, lăn ñu tơkăn yơh. Anŭn yơh dêh, anŭn ƀơi ƀă ƀing ta ôh. Ta hmư̆ ôh. Jing Ơi Khua Ama Čăm anai, jing arăng chấp nhận lĕ, lĕ bruă anai. Đaŏ pơhlao ñu, kip ñu chấp nhận, tal sa. Tal dua, čang chấp nhận, yua biểu tình, ñu pô ngă akŏ, mă bruă, thun 2001. Biểu tình. Tal dua, quốc tế, mơ̆ng UN kơ Ủy Liên Hợp Quốc, mơ̆ng jak sara anŭn, jing anŭn lĕ, mă bruă, tui đĭ Ơi Khua Ama Čăm, tuh pơkŏ Ủy Liên Hợp Quốc, quốc tế, anŭn. Yua anŭn yơh, ñu mă akŏ, jing yơh, jing ñu prŏng đĭ Ơi Khua ta Ama Čăm. Yua anŭn. Ta pơtŭ tổ chức ta pô, jing ƀu truh quốc tế ôh. Hmâo mơ̆n truh quốc tế, či ta hmâo tổ chức. Ta tơtui, či bruă ngă ñu anŭn lăm hmâo. Samơ̆ ta tơtui đôč hŏ. Ta aka ƀuh ôh, tơlơi ƀing tổ chức. Samơ̆ ñu quốc tế, đăng ký chấp nhận ñu, či hmâo ôh. Anŭn ñu tơlơi, ta ƀuh đaŏ kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai dơ̆ng Ơi Khua Ama Čăm, jing lĕ hmâo kơ Ủy, rem ñu. Kŏ jing, kơ Ủy Liên Hợp Quốc. Anŭn yơh, jing lĕ anŭn arăng ép Ơi Khua Ama Čăm mă bruă, djơ̆ mă bruă. Kơkăl, yua kơ kơkăl, yua ñu kŏ jing. Mơ̆ng lĭng čar, thun 2001 anŭn kŏ jing biểu tình. Kơ anŭn jing dêh, đaŏ pơhlao kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta či thâo, tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Yang ta thâo, tơlơi pĭ păk ƀing ta ngă sa pran jua. Anŭn yơh tơlơi pơdah anai, tơlơi yom kơ ƀing ta. Yang ta mă hmư̆, tơlơi bruă anai jing ta čang mă, jing ta rơmô ƀing ta. Yua hơget ta rơmô ƀing ta. Yua quốc tế chấp nhận bruă ngă ƀing ta. Yua quốc tế chấp nhận mă bruă anai. Jing tơlơi jao. Tơlơi dưi kơ ƀing ta. Aka hmâo tơlơi dưi kơ ƀing ta. Jing hmâo lĕ. Quốc tế ñu čang ta ngă yơh. Mă bruă yơh. Tơlơi anai. Yua quốc tế chấp nhận. Samơ̆ ñu anŭn tơlơi jao. Samơ̆ ñu aka hmâo tơlơi jao. Tơ ñu brơi yơh lĕ, pơtao hơnŭ ñu. Jing ñu jao đa ta mơ̆ lŏn đa, anŭn ta jao yơh. Anai jing ta tui, ta tui ngă anai. Yơh, jing mơ̆ng kŏ ta, ƀu djơ̆ lĕ anŭn. Ta ngă ta pô tổ chức ta pô. Samơ̆ ta ƀuh anŭn ƀu djơ̆ ta. Jing lĕ anŭn, ta ngă lĕ anŭn lĕ, hrup lĕ anŭn. Ta lĕ, ƀing, ƀu djơ̆ kơ jong ih. Ta lĕ, ƀu djơ̆ kơ Việt Nam ta mơ̆n, ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆, ñu pơtă hăng soh. Jing lĕ, ƀu hmâo kơ gĕt ôh, hăng jĭt đĭ, kơ kăl đôč. Jing ñu ƀu djơ̆, ñu ƀu sao. Hai tô čang thŏng, hai tô ngă, ngăn soh. Kơpă soh. Ta ƀuh kơ ñu kơ anŭn kơpă soh, kơ ngă thŏng, kơ ngă gah anŭn soh. Anai, ta ƀuh lĕ, tơlơi bruă anai, jing tơlơi soh. Či ñu pơtă kơ pơču dơ̆ng. Ví dụ ñu ƀu djơ̆ kơ pơču. Ñu pơtă ngăn soh, jing ñu phat ñu. Ñu kơđi ñu, tơlơi kơ kăl ñu lĕ, tơlơi soh đôč. Ñu anai, tơlơi kơđi anŭn. Či ñu ƀu djơ̆ dơ̆ng. Nah, nah, ngăn soh. Nah, ngă đao, nah, ngă gah, nah, ngă thŏng. Nah, ngă thŏng. Jing tơlơi anŭn, ƀing ngă thŏng, ngă gah anŭn, jing soh prŏng. Anai, ta ƀuh anai, kơ kơđi anai. Tơlơi pơsơi pơsă. Jing kơ ñu pơtô, quốc tế kơ mĭn, quốc tế ñu pơtô, tơlơi jao sa anŭn. Jing quốc tế anŭn, tui yơh, bruă anŭn. Jing ta tui ngă. Mĭ mar kơ mĭn, gih pŏh kơ gih ƀă. Anai anŭn, kơ plơi anŭn, ñu lăng anŭn, pŏh kơ gih ƀă. Hĕ, sa ƀe gah, sa ƀe thŏng. Anŭn jing plơi tui yơh, bruă anŭn. Anai anŭn jing lĕ ta ƀu djơ̆ anŭn, nah, ngă gah, nah, ngăn soh. Jing pă jing soh. Jing mơ̆n lĕ, ƀing ngă gah, ngă thŏng, ngă ƀăng anŭn. Ngă thŏng anŭn jing soh. Anŭn yơh ñu dêh, tam ta krăn bruă anai. Tơlơi yom kơ ƀing ta. Tui quốc tế kơ mĭn quốc tế lĕ. Ta nao, khủng bố. Jing lĕ, ta ngă thâo, ngă bruă, ngă gĕt, jing ta khủng bố anai. Quốc tế ñu ƀu čang, djơ̆ kơ čar ñu ƀu čang. Mơ̆ ta lĕ lŏn ta pô, ta lĕ pô, hrup kơ lĕ. Kơ anai, kơ đa ƀu djơ̆ kơ anai. Kơ anŭn, tơlơi djơ̆, djơ̆ ta ngă thŏng ngă gah, ngă thŏng ngă gah, soh, jing anŭn. Kơ anŭn mĭn quốc tế ñu ƀu čang ôh, kơ anŭn mĭn. Nah, ƀing ta ƀu čang ôh, kơ anŭn. Djơ̆, djơ̆ đôč, ngă. Ta hăng ƀu tơh, ngăn soh đôč. Anăm ôh ngă thŏng gah, jing ƀing ngă thŏng gah anŭn jing ñu yua, ñu yua thŏng yua gah jing ñu soh. Yua pơsơi pơsă, jing ñu soh yơh. Anŭn yơh tơlơi anŭn pơplai kơ ƀing ta ôh. Čang kơ ta ră ruai kơ ƀing ta, čang kơ ta thâo pơmĭn. Tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Ƀing tổ chức kơ, tổ chức anŭn. Kơ ră ruai, ƀing tổ chức anŭn. Jing lĕ. Ñu nao tổ chức ñu hmâo, hmâo kơ hmâo phe, ñu hmâo phe gơ̆p ñu anai. Hmâo phe gơ̆p ñu, ñu hmâo nhóm, ñu tổ chức ñu ƀơi anai ñu nao yơh. Ñu tổ chức ñu anai ñu đa. Ñu mă phao, mă kĕt ƀu djơ̆ anai. Čang blah lĕ. Jing ta nao blah ti soh anai. Lăng tơ ư tao. Juă anai, juă ta pô. Ƀu tŭ mơ̆ng quốc tế ôh. Ƀu quốc tế mơ̆, mơ̆ ta dih mĭ ma ta mơ̆. Anŭn. Ta tui. Pơkŏh. Ta dih mĭ ma ta anŭn. Ta dŏ ta pơtaih rĕč ñu ak yơh. Ta pơtaih anai, pơtaih čơmtrĭ anai. Ha, anai dŏ pơtaih rĕč. Yang mă bruă lăng pô, pô pơtaih ñu lĕ, anai, anai djơ̆, anai ƀu djơ̆. Ha, anai ta pơtaih, pơtaih hiư̆m pă anai, pơtaih čơmtrĭ. Ha, pơtaih čơmtrĭ. Anai yơh, anŭn lĕ. Mĭ ma ta ƀu djơ̆ kuĕt pĕ. Hrup lĕ anai ta pơtaih ngăn soh mơ̆n. Mĭ ma yơh lăng djơ̆ kuĕt pĕ, anai ta pơtaih mơ̆n. Ha, ta pơtaih ngăn soh, anŭn djơ̆. Anŭn yang ta năp rơbak kơ ta hŏ. Ta hmư̆ hăng tơlơi ră ruai anai hŏ. Tơlơi yom kơ ƀing ta hŏ. Ha, ta lĕ anŭn, ta ngă thŏng, ngă thŏng. Lĕ gih ta ƀu hmâo gih ôh. Jing anŭn ta soh. Ha, ta pơtaih anai, ta čơmtrĭ anai, pơtaih ngăn soh anai. Ha, ta pơtaih, pơtaih čơmtrĭ anŭn. Jing lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Yua tơlơi ñu mơ̆ng anai Ơi Khua ta Ama Čăm. Jing lĕ anŭn, quốc tế. Lĕ tơ ư lĕ, lĕ ta đấu tranh lĕ ñu. Lĕ đấu tranh lĕ, lĕ ngă lĕ yuan. Yơh, jing hmâo tơlơi tui yơh. Tơlơi tui dih anai. Tui ta ngă lĕ cộng sản yơh. Ta tơl kơ lŏn ta, tơl kơ tơlơi ta. Či mơ̆ ñu tơlơi čao yang ta čao ta. Ñu ta, ta ngă dơ̆ng. Quốc tế mơ̆ čao ta lŏn ta, lĕ lŏn ta. Mơ̆n yơh ta mơ̆ng jăp mơ̆ ta, yang ta năp rơbak ta ƀơ̆ng hŏ. Mơ̆ng anai dơ̆ng, yang ta năp rơbak ta, ta kơ mơ̆ng anai, jing ñu pơmă ak mơ̆n, kơ mơ̆ng anai ƀing gih tơ răng tui ĕp. Ƀu djơ̆ ƀu, mơ̆ng tơlơi anai či čan ta pô, anai Poland, ta Poland News yơh. Anai, jing lĕ ta anai, jing ta hmư̆ thŏng, ta thêm dơ̆ng, hmư̆ ta kơ ră ruai anai, jing kơ đĭ kơ kĕt anai, jing Poland anai, jing ta tơ video anai, yang ta hŏ, năp rơbak ta hŏ, kơ dăng đĭ dơ̆ng, jing či hmư̆ dơ̆ng, tơlơi kơ ră ruai đĭ, kơ pô lĕ ƀing gih, jing ta hmư̆ đen, mơ̆ng tơlơi ră ruai, mơ̆ng kơ hmâo Ơi Khua ta, Ama Čăm, ta quốc tế, Hoa Kỳ. Yua kơ mơ̆ng anai ƀing ta, yang ta mơ̆ng anai mơ̆ng kơ ƀing.